السلام علیکم viewers, I welcome you to your learning channel. د منیزی لکچر ما شمور مگم درباره لیاوت تب، منیزی درباره page setup group and paragraph group مگم. منی پیج سیت اپ است margins, orientation, size, columns, breaks, line numbers, hyphenation اور منی پاراگراف گروپ است اندنت کد سپیسینگ. د منیزی لکچر مو امی را کور مونی. از تمام اول است مارجنس. امزو جای که مو تکست مو استارت مشنه، او جای را مو مارجن مگی، چاهے او لفت ساید است، رایت ساید است، توپ است یا بوتم. نالی از توپ تکست مو انزینجی استارت مشنه اور از لفت ساید ازی جای، بس د رایت ساید که ایند شد، اینی جای ایند مشنه اور د بوتم تا اینی جای مای، از او بعد د بلی نکست پیج موره. ای شمو که است خود شمو میتنین چینج کنین، جیسے که ما اینجی نالی یک تکست لکه منم، شما مینگرین که از توپ انزی جای استارت شد اور از لفت ساید انزی جای. شما می‌تونین ایرا چینج کنین مینولی. امزینجی هم شما می‌تونین صرف بگیرین کش کنین، بس امو جای ایلا کنین. بس از لفت ساید شی هم می‌تونین چینج کنین ایرا، اینی جای مدین، بس اینی دبل ایرو هیدد ساید نشان داد، بس اینی ر که است بگیرین کش کنین، امو جای موره. علاوه ازو اگر می‌خواستین از منی لیاوت چینج کنین، منی مارجنس باین اور از اینجی می‌تونین شما چینج کنین. ما فیلحال نورمال منم، مینگرین چینج را. نیرو، مودریت، واید، میررد. هر کدام شی مختلف سایز است د اینجا، هر کدام شی د کار شمو بود، امور شمو استعمال کنین. اگر می‌خواستین که خود شمو ایر یک مخصوص سایز بدین، بس منی مارجنس آماده، منی کستم مارجنس باین اور د اینجی سایز شی را سیت کنین، لکه کنین. ما مگم 0.5 سانتی متر از بال باشه اور از این ساید هم 0.5 باشه، بوتم کد آوتساید شی را هم 0.5 می‌گیرم اور از اینجی اوکی منی. شمو مینگرین که سایز شی چینج شده از اینجی. از او بعد است اورینتیشن. بلی اورینتیشن مای فیلحال است پورتریت. شما ایر می‌تونین د لندسکیپ هم کنورت کنین. بلی لندسکیپ کلیک منی، شما مینگرین که ویدت شی منی لندسکیپ زیاد مشنه اور هایت شی کم مشنه اور منی پورتریت اولتی شی است. ما ایر کم زوم آوت منم تاکه صحیح فامیده شونه. 44% شد اور منی اورینتیشن مای منی لندسکیپ. شما مینگرین ویدت شی زیاد شده، هایت شی کم شده. منی پورتریت هایت شی زیاد مشنه اور ویدت شی کم مشنه. باز بلی 100% فکس منی ره. از او بعد است سایز. بلی سایز مای مختلف سایز د اینجی موجود است، هر کدام شی ضرورت شما بود، شما می‌تونین از اینجی او را سلیکت کنین. A4 سایز است، لیتر است، لیگل است، امیتر دیگه سایز هم موجود است. شمو هر کدام شی د کار شمو بود، اگر امور می‌تونین سلیکت کنین از اینجا. علاوه ازو خود شمو می‌تونین سایز بدین پیپر ره، ویدت شی چیقس باشه، هایت شی چیقس باشه، از این شمو می‌تونین ایره سیت کنین. باز است کالمس. اینال ما اینجی تکست لکه مونم تاکه کالمس برای شمو واضح شونه. برای ازی که یک ریدی‌مید تکست داشته باشین، ایکوال لکه کنین، RAND، بریکت استارت. از او بعد اینجی شمو هر دیجیت لکه کنین، او پاراگراف نمبر را سیت منه. ما مگم یک پاراگراف باشه اور مابین شی از کوما بعد شمو هر چیز اینجی لکه کنین، بس امی که است لاین نمبر دیساید منه. ما مگم 15 لاینز داشته باشه، بریکت کلوز، انتر. اینجی یک ریدی‌مید تکست پیست کد. اوکی، منی کالمس مای، از اینجی که است ما اگر تو بگیرم، شمو مینگرین که ایر که است منی تو کالمس کنورت کد. اینجی تکست ما کم است، امزو خاطر دیگه ایش د ای ساید نامد. ما ایر یک دفعه ون منم اور مزید اینجی که است امی تکست پرنت منم، ایکوال RAND بریکت استارت، یک پاراگراف، مابین شی باشه 40 لاینز، انتر. اوکی. اینی اولنه پیج است، منی کالمس مای، ما تو کالمس میخوایم. شما مینگرین ایر منی تو کالمس کنورت کده. از ای جای استارت شده، از او بعد از اینجی که ختم شده، از ای جای استارت شده. شمو می‌تونین مزید ازینجی چینج کنین، three columns, the left side, the right side, more columns. ازین شمو می‌تونین لاین د غول شی بیارین. ما ایره که استه ازینجی تری کالمز می‌گرم اور د غول شی ما موگم لاینز باشه، لاین بیتوین. بله ازی کلیک کنین، بس اوکی کنین. شمو مینگرین ای لاین ره د غول شی درا شده. امیتر باز منی کالمز مایی، مور کالمز. نمبر اف کالمز ره شمو می‌تونین ازینجی زیاد کنین. فی الحال تری استه، اینجی تا تری لیکه کده، ازو بعد نیسته. ازو بعد شمو می‌تونین خود شمو مینولی ازینجی چینج کنین. ما موگم فایف کالمز باشه، انتر منی، فایف کالمز آمد. اگر واپسی می‌خواستین ایره د نارمل بیرین د یک کالم، ازینجی بله ون کلیک کنین، بس منی ون کالم ای چینج موشنه. بس ازو بعد استه بریک. پیش از بریک ما که استه یک چیز دیگه هم شمو ره بگوم. ایره که استه ما ازینجی تو می‌گرم اور تیکست ره ازینجی که ما کم مونم، ای شی دیلیت مونم. باز یک کم تیکست اینجی ما لیکه مونم که د ای ساید بایه. اوکی، انزی بعد اگر شمو می‌خواین که د بله نیکست پیج بوره اور دیگه لیکه نکنه، بس منی بریک باین، کالم. ای که استه د منی نو کالم آمد، اد شد. امیتر باز که شمو لیکه کنین، اگر می‌خواین که منی دیگه کالم بوره، منی پیج، منی بریک، بس ازینجی کالم سلیکت کنین، توخ کنین، منی دیگه کالم خود شی موره، چینج موشنه کالم شی. کمپیوتر کورسز که تا به حال د منی زی چینل کور شده استه: Windows, MS Word, MS PowerPoint, hardware and internet. مزید امیتر دیگه کورسز هم جلدی اپلود موشنه. امیتر شمو می‌تونین از یک پیج د بله دیگه پیج هم بورین. ما ازینجی کالمز ره ختم مونم، ون می‌گرم، تیکست ازینجی ریموو مونم، بله فرست پیج مایی. اوکی، اینی که استه پیج 2 اف 2، منی سیکند، منی فرست پیج استه. صحیح، پیج 1 اف 1. اینال ما می‌خوایم که منی دیگه پیج بورم، ما نمی‌خوایم که دیگه منی زی پیج لیکه کنم. بس شارتکت هم دره، شارتکت شی کنترول انتر استه. کنترول انتر از بله کیبورد که پریس کنین، بس د منی دیگه پیج مورین. علاوه از منی لی‌آوت، از منی بریکس، ازینجی پیج هم که استه او شمو ره منی دیگه پیج موبره. از جای ازی که شمو انتر انتر کده بورین، تایم شمو ویست شونه، کنترول انتر پریس کنین، منی نیکست پیج مورین یا بس از منی بریکس آمده، ازینجی پیج ره بریک کنین. بعد ازو استه لاین نمبرز. شمو می‌تونین لاین نمبر هم بدین، جیسے که ما اینال ایره ریموو مونم. بس بله لاین نمبرز کلیک کنین، ازینجی کنتینیوس ره سلیکت کنین. بس اینجی شمو هر چیز که لیکه کنین، جیسے که ما اینجی های لیکه مونم، بس انتر مونم، بس لاین نمبر ره خود شی که استه د اینجی سیت مونه، لیکه مونه. شمو مینگرین که لاین نمبر درو خود شی کنتینیوسلی آمده رهی. اگر می‌خواستین ایره ریموو کنین، بله لاینز باین، لاین نمبرز، بس ایره نن کنین. ما ازینجی ریموو مونم، اینالی هایفنیشن شمو ره موگم. اینی جای شمو اگو تیکست لیکه مونین یا اگو جای شمو لیکه مونین، اکثر که استه منی بکس، منی مگزینز اور نیوزپیپرز استعمال موشنه یا تایم که مو ریپورت لیکه مونی. اکثر اوقات که استه اینی جای شمو اگو تیکست لیکه مونین، جیسے که ما می‌خوایم انترنیشنل لیکه کنم، تا انتر ره د اینجی مایه، لیکن ازو بعد شی نمایه، ای دایرکت د بله نیکست لاین موره. اگر شمو می‌خواین که نیم شی د بال بایه اور دیگه شی هر چیقس شی مند د تا بایه، بس منی هایفنیشن باین، ازینجی آتومتیک ره سلیکت کنین. شمو مینگرین بعد از انتر که استه د اینجی هایفن آمده، ازو بعد دیگه تیکست د نیکست لاین آمده. ایتر می‌تونین شمو ایره سیت کنین، هایفنیشن. بس ازو بعد استه سپیسینگ. اینال ما اینجی اگو تیکست لیکه مونم، های، hello, learn computer courses here online. Okay، شمو مینگرین که منی تیکست فاصله استه، از یک لاین که د بله دیگه لاین موری. ایره اگر شمو می‌خواستین کم یا زیاد کنین، شمو ازینجی می‌تونین. سپیس زیاد شد. بس همیتر شمو می‌تونین ایره کم هم کنین. بس علاوه ازو آفتر، ایره هم می‌تونین شمو کم یا زیاد کنین. بری مزید امیتر ویدیوز چینل ره سبسکرایب کنین اور بیل آیکن ره پریس کنین تاکه شمو از هر ویدیو آگاه باشین.